ຫຼາຍເຕີບເນາະ ຫຼາຍ ເບິ່ງໆ ໂອ້. ຫຼາຍແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ຢ່າແຫຼະ ເອົາເມືອເຮັດກິນໂລດແມ່ເຖົ້າເອີຍ ກິນໂລດ ເອົາໄວ້ໃຊ້ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ມີ. ມັນຫຼາຍແລ້ວຫັ້ນນະ. ເຖົ້າກໍບອກວ່າບໍ່ຕ້ອງເອົານຳເຈົ້າດອກ ເຂົາເຈົ້າສັ່ງກໍເລີຍຊິເອົາໄປຂາຍ ພໍດີທີ່ເຕີມນ້ຳມັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເດ້ ກໍໄດ້ຢູ່ 100,000 120,000 130,000 ແມ່ນ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງລາຕີຢູ່ຊ່ອງອ້າຍເກັ່ງເນາະ ຍາມສວຍ ມາເຮືອນ ມາເອົາໂທລະສັບໃຫ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ເບິ່ງແດ່. ພາຍຸຝົນລົມມື້ວານນີ້ ກໍໄຜ່ນະ ຫັກລົງເບິດເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາຍຸເຮັດແລ້ວ ໃຄແຕ່ບໍ່ຖືກສາຍໄຟເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວວຽກທາງນັ້ນ ຊິມາຕັດອອກຢູ່ ເປັນຕາຢ້ານແທ້ນີ້ນະ ໂອ້ ພໍດີຕົກຖືກສາຍໄຟເລີຍ ມື້ຄືນນີ້ ມັນແຮງໆແດ່ ແລ້ວມັນເອນລົງເນາະ ໂອ້ ປ້າ. ເກືອບ ພີ່ນ້ອງ ໃຄແຕ່ບໍ່ຖືກ ຢູ່ລຸ່ມ ຫຼາຍເຕີບເນາະ ສອງສາມຕົ້ນລົງມາພ້ອມກັນເລີຍ ພໍດີຖືກຫວ່າງສາຍໄຟ ພີ່ນ້ອງ ມາສາກແບັດໄວ້ ແລ້ວກະເລີຍວ່າມາເອົາ ເພາະວ່າກາງຄືນເພິ່ນໄປຫາກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຢູ່ ກົບກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ພໍດີຂາອອກໄປ ແລ້ວກະຊິໄປແວ່ຖາມແຖວຮ້ານຄ້າເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິຊື້ບໍ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າລາຄານີ້ຫັ້ນຖືກຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ໂລໜຶ່ງນະ ບໍ່ຮອດ 100 ບາດເນາະ ໂລລະ 50,000 ກີບ ບໍ່ຮອດຮ້ອຍຊ້ຳ ກໍເລີຍວ່າຊິຖາມເບິ່ງ ພໍເພິ່ນໄດ້ເງິນແດ່ ແລ້ວກະພໍດີມາແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນທັກມາວ່າແມ່ເຖົ້າຢາກຊື້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າ ຄຽດນະ ແມ່ເຖົ້າຄຳຂໍຊື້ເມືອເຮັດກິນ ເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກແນວວ່າ ໃຫ້ລາວໄປເຮັດກິນກ່ອນ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາເລີຍເວົ້າວ່າ ບໍ່ເອົານຳເພິ່ນກໍຢ່າວ່າ ແບບເອົາໄວ້ອັນ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດກິນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍບໍ່ມີແນວກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຍ່າງມາແຕ່ເຊົ້ານີ້ ເພິ່ນມາເລາະແຕ່ລະເຮືອນ ພີ່ນ້ອງ ເລາະເຮືອນເອື້ອຍສາ ເລາະເຮືອນນ້ອງລາຕີ ຂ້າງໆກັນ ເພິ່ນເລີຍອັນ ມາຂໍຊື້ນຳເຮົາ ເຫັນວ່າມີຢູ່ ອ້າຍເກັ່ງເລີຍໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດກິນ. ກໍບໍ່ຮູ້ແນວຊິເອົານຳເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ ລູກຫຼານເພິ່ນກໍຫາບໍ່ເປັນເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ແນວຊິເວົ້າ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ເພິ່ນ ແຕ່ລະເທື່ອກໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ຕະຫຼອດດອກ ພີ່ນ້ອງ ແນວກິນກໍ ຈັ່ງໃດກໍດຽວຊິພາກັນອອກໄປພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາມາຜູ້ດຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິພາກັນອອກໄປຫວາ ມາເອົາໂທລະສັບໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍມາສາກໂຄມໄວ້ນີ້. ໂຄມເບິດໄຟເລີຍ ແລ້ວກໍຊິໄປຖາມເບິ່ງເພິ່ນແຖວຮ້ານຄ້ານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊື້ຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າລາຄາຖືກເນາະ ກໍພໍໄດ້ໃສ່ນ້ຳມັນຢູ່ດອກ ກະປະມານ ຖ້າວ່າເປັນໂລກະ 2 ໂລພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງພໍຄ່ານ້ຳມັນເນາະ 2 ໂລກໍຍັງບໍ່ຮອດແສນຊ້ຳ ລອງເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດ. ຊິຖາມເບິ່ງເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິເອົາບໍ່ເນາະ ກໍໄປເຕົາຖ່ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ວ້າວ ນີ້ ໂພດອີ່ຫຼີ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່ ຖ້າວ່າບໍ່ລົມກໍໃຄແດ່ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ລົມແຮງ ປະ ບາດນີ້ໄປເຕົາຖ່ານໄປຫາເພິ່ນກ່ອນ ປາຕິໂຕ ອອກມາທາງນອກພີ້ບາດນີ້ ໂພດໂພວ່າຝົນພີ່ນ້ອງ ປາ ຕິໂຕ ທາງໄປເຕົາຖ່ານເດ້ນີ້ ຊິໄປແນວໃດເດ້ພີ່ນ້ອງ ລ້າງລົດເລີຍແຫຼະບາດນີ້ເນາະ ປາຕິໂຕ ນ້ຳຖ້ວມທາງເລີຍ ປາ ລົ້ນຕະພັງ ໂພດອີ່ຫຼີ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊົາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຍັງຝອຍໆລົງມາຢູ່ ປາ ຕິໂຕ ໂພດອີ່ຫຼີ ມັນໄຫຼມາແຕ່ເທິງ ບ່ອນໃດມັນຫຼຸກມັນກະໄຫຼລົງມາ. ຮ້ານຄ້າເພິ່ນກະຈົນປິດແລ້ວ ບາງທີເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ເປີດ ຝົນຫັ້ນນະ ມາຮອດເຕົາຖ່ານແລ້ວ ປາຕິໂຕ ບັນຍາກາດອັນເຕົາໄຟ ແມ່ເຖົ້າມາ ແມ່ເຖົ້າເອົາແນວມາສົ່ງບໍ? ເອີ ຂຽດໜ້ອຍ ຂຽດໃຫ້ລະເບິດເລີຍບໍ? ເອີ ຂຽດເຫຼືອງຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃຫ້ແມ່ເຖົ້າ ເອົາມາເຮັດກິນເບິດເລີຍ. ເພິ່ນຢາກຊື້ນຳບໍ? ຂາຍໃຫ້ເພິ່ນ. ເພິ່ນໄປຫາສ່ອງເທົ່າໃດຫຼັງເຮືອນ? ບໍ່ແມ່ນຕັ້ງແຕ່ໄປສ່ອງຕັ້ງແຕ່ເຮືອນປ້າບົນມາເຮືອນເອື້ອຍສາພີ້ບໍ? ລາວມາສ່ອງວ່າໃຜໄດ້ຫຼາຍຫັ້ນນະ. ຊື້ຫັ້ນແລ້ວ ເພິ່ນວ່າກິນນຳຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ເຈົ້າ ວ່າຢູ່. ຊື້ແລ້ວເນາະ. ສະບາຍດີເດີແມ່ເຖົ້າເດີ. ຫາມາໄດ້ກໍຊື້ເນາະ ໂອ້. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ວ່າລົງມາພີ້ ຄວັນເບິ່ງແດ່ ຄວັນໄຟເຈົ້ານະ ອ້າວ ຍັງບໍ່ເຫັນຫົນໜ້າ. ໃຊ່ ບາດນີ້ ອັນນີ້. ອ້າວ ເຈົ້າຊິເອົາມາໃຫ້ຫຍັງນີ້ແມ່ເຖົ້າ? ມາເບິ່ງ. ເອົາມາເບິ່ງ ໂອ້ຍ ວ່າຊິເຮັດກິນກໍບໍ່ເຮັດ ເຮົາບໍ່ເອົາເງິນນະ ເອົາໄວ້ໂລດ. ບໍ່ມີເອົາ. ໂອ້ຍ 30,000 ເອົາໂລດ 30,000 ຫຼາຍເນາະ. ຫຼາຍແລ້ວ ບັກຫຼາຍ. ວ່າເອົາໄປເຮັດກິນໂລດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເອົາໂລດແລ້ວ. ແມ່ເຖົ້າກໍບອກວ່າບໍ່ເອົານຳເຈົ້າກໍຢ່າວ່າ ເມືອຄືກັນໄດ້ກິນນີ້. ເມືອຮອດ ວ່າຫຼາຍເຕີບເນາະ ຫຼາຍ ເບິ່ງໆ ໂອ້. ຊິງອັນນະ ເຂົາເຈົ້າຕິດໃນສຽດໂລນັ້ນນີ້. ແມ່ນ ຊິງເຂົາ ເຈົ້າ ເປັນ ຊິງຕິດອາຫານຮອດແລ້ວໂລໜຶ່ງ ຖ້າວ່າຊິງໃຫຍ່ຕິດອັນນັ້ນຫາບໍ່ຮອດ. ໂລເທົ່າເລີເຂົາເອົາ? ຈັກແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂາຍຈັກເທື່ອ ຂຽດແຮງແລ້ວແຫຼະ ມີແຕ່ກ້ານໄວ້ມາກິນ. ບໍ່ເຄີຍຂາຍເດ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ຢ່າແຫຼະ ເອົາເມືອເຮັດກິນໂລດແມ່ເຖົ້າເອີຍ ກິນໂລດ ເອົາໄວ້ໃຊ້ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ມີ. ມັນຫຼາຍແລ້ວຫັ້ນນະ. ແມ່ເຖົ້າກໍບອກວ່າບໍ່ຕ້ອງເອົານຳເຈົ້າດອກ. ກິນໄດ້ເທື່ອແລ້ວ. ກໍຢ່າແຫຼະ. ຫຼາຍ ຜູ້ເຫັນກໍເຫັນ ຫຼາຍເນາະ. ໃຊ່ ນ້ຳມັນນ້ຳມີ ສາກໂຄມກໍພໍໄດ້ ເອີ. ຂຽດເນາະ. ອືມ ໝານຢູ່ເດີສາເດີນີ້. ໝານນະ. ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາໂລດ ເອົາໄວ້ອັນໃຊ້ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາໂລດເດີ. ກິນເລີຍ. ເອົາຕິ ເອົາຫັ້ນ ມາຄືຄອຍ 20,000. ເອົາໂລດ ເອົາໄວ້ໂລດ. ນີ້ນະ ເອົາອີກ. ມື້ໜ້າ ຈັ່ງ ເຈົ້າກໍເອົາໄວ້ກິນໃນເຮືອນຫັ້ນແຫຼະ. ກິນໂລດ ເອົາ ສາມຄົນ ເອົາເບິດຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາເມືອໂລດ ເມືອເຮັດກິນໂລດ ເອົາໂລດ ສວຍເລີຍ ເອົາໂລດ ເພິ່ນຍັງເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງຢູ່. ເຮົາຊິຂາຍກົບ ເຮົາກໍຊິ ເອົາໄປຂາຍນີ້ ມັນຈະຊິໄດ້ເທົ່າໃດແມ່ເຖົ້າເອີຍ? ກິນໂລດນັ້ນນະ. ເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ບັກຫຼາຍໆ. ຫຼືວ່າເຈົ້າກໍຢາກໄດ້ກົບບໍ່? ອ້າວ. ບໍ່ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ ເຂົາເຈົ້າສັ່ງກໍເລີຍຊິເອົາໄປຂາຍພໍດີດີ. ກໍແມ່ນລະ. ແມ່ນ ພວກນາງເພິ່ນຢາກຊື້ກິນນີ້ນະ ໄຂ່ມັນກໍຍັງອອກບໍ່ໄດ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ເອີ. ໂຕໃຫຍ່ກໍມີ ຈັກຊິໄດ້ເທົ່າໃດແຫຼະ. ເພິ່ນເວົ້າວ່າລາຄາມັນຖືກເກີນເດ້ ໂລລະ 50 60 ເດ້. ປະມານນັ້ນ. ໂລ 50 ໜຶ່ງບໍ່ ກໍໂພດເຮົາວ່າເນາະ. ກໍໂພດແຫຼະ ບໍ່ຮອດ 500 ບາດເດ້ ກໍໄປຕິດເບິ່ງ ປະມານ 40 ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າຢ່າເອົາໄວ້ກິນດີກວ່າວ່າ ຄັນວ່າເລື່ອງຂາຍເລື່ອງຫຍັງນະ ແຕ່ວ່າມັນກໍຫຼາຍຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຢາກຂາຍອອກຊະ. ໄວ້ກິນ ມັນຫຼາຍ ມັນກິນບໍ່ເມັດ. ເຮົາຖາມເພິ່ນມາ ເພິ່ນກໍເວົ້າແນວນັ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ເຮົາກໍບໍ່ມີແບບຄວາມຮູ້ໃນດ້ານແບບຂາຍເຄື່ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າໂລສ່ຳນັ້ນ ເຮົາກໍວ່າຖືກເກີນເນາະ ເອົາໄປກັນເບິດຄືນ. ແມ່ນນະ ລອງເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດເບິດ ໄດ້ໂລໜຶ່ງຫັ້ນ ມັນກໍບໍ່ເບິດນີ້ ກວ່າແຫຼະ ກວ່າແຫຼະ ຖ້າຊັ່ງຕິດອາຫານ ຊັ່ງຕິດອາຫານມັນຢາກເຂົ້າຮອດ 2 ໂລພຸ້ນ. ມັນໃຫຍ່ເດ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ ໃຫຍ່ ໂຕບັກ ໃຫຍ່ນີ້ເນາະ. ກໍພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ບາດເຕີມບາດ ໂຕນີ້ມັນຢາໄດ້ ອັນນີ້ໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າກິນ ໂອ້ຍ ມັນຫຼາຍ ກິນໂລດນະ ເຮົາບໍ່ອາຍເຈົ້າດອກ. ເຈົ້າວ່າກິນບໍ່ແມ່ເຖົ້າຂຽດອັນນີ້ຫະ? ກິນ ມີໄຂ່ຢູ່ບໍ່ເນາະ? ຂຽດຕາປາດໂຕໃຫຍ່ ກັນຍາ ເຫັນມັນໃຫຍ່ກໍເລີຍຈັບເອົາຊະ. ປົກກະຕິເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຈັບດອກ. ມີໄຂ່ເດ້ນີ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ເອີ ຄັກອີ່ຫຼີ ໄປເຮັດແມ່ ນີ້ ໄຂ່ໃນການຊິຕີ ຂຽດນັ້ນຫຼາຍແທ້ລະວ່າແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ຄ້າງໄວ້ກໍໄດ້ກິນຫຼາຍມື້ 10 ມື້ເຮີນໄມ້. ເອີ ໄວ້ກິນ ຄ້າງໄວ້ ໄວ້ກິນໂລດ ຄ້າງໄວ້. ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຢາກໃຫ້ອັນນັ້ນ ນັ້ນນະ ເອົາໃບໄມ້ໃສ່ ມັນຊິຢູ່ໄດ້ ດົນ ມັນຕາຍ ບໍ່ໄດ້. ອັນກົບນັ້ນ ເບິດ ຖ້າຕື່ມເອົາແຕ່ໜຶ່ງ ເຮືອນຕື່ມມື້ແຕ່ໜຶ່ງກໍເອົາເມັດ 50 ນີ້ໂລດນະ. ຊິເອົາເງິນອີກແລ້ວ ເອົາ ຢາກໄດ້ ເອົາກົບອີກແລ້ວ. ເຮົາກໍບໍ່ ເອົາເມັດໂລດໄດ້ ອັນນີ້ໄດ້ ກໍຊິເອົາຕົວໃດເອົາໄດ້ແມ່ ເອົາຕົວໃດນີ້ ເມັດ 50 ໂລດໄດ້. ຢາກໄດ້ກົບນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຊິເມືອຂັງຢູ່ເຮືອນພຸ້ນລະ ເມືອຂັງນີ້ແຫຼະ. ເອົາຕົວ ຢາກໄດ້ກົບ ເອົາຕົວນ້ອຍ ຢາກເອົາແຫຼະ ຕົວໃດມັນໄຂ່ ເລືອກເອົາແຫຼະ ໄຂ່ ແຫຼະ ຍັງໄຂ່ຢູ່ຕົວນີ້ຕິ ມັນກໍໄຂ່ເບິດ ສອງກຸ້ມກໍໄດ້. ຕົວບໍ່ໄຂ່ກໍມີ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄຂ່ເພິ່ນ ບໍ່ໄຂ່ຫວະ ໂຕໃຫຍ່ມັນໄຂ່ ມັນເປັນໂຕແມ່ ໂຕຜູ້ ໂຕນ້ອຍ. ເອົາຕົວດຽວດູ ແລພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເອົາກົບເພີ່ມ ຊິເອົາເງິນໃຫ້ ເອົາເງິນໃຫ້ບັດນີ້ ເອົາກົບ ເອົາກົບໄປໄຂ່. ເດ້ນີ້ຂຽດນະ ມັນຫຼາຍຈັ່ງໃດ ມັນຫຼາຍ. ອັນນີ້ກໍໄຂ່ ແລ້ວຄາບໜຶ່ງບໍ່ເລີ່ມໂຕໃຫຍ່. ກ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້ ຈະໄດ້ສອງຄາບ. ອັນເອື້ອຍນາກິນບໍ່? ໂອ້ ເປັນໄດ້ກິນນະ ບັກຈຶ່ງຊິກິນຢູ່ ນາກິນບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນເນາະ ບໍ່ກິນ. ບ້ານນີ້ ແຕ່ພໍບໍ່ເຫັນຜົນນັ້ນນະ ບ້ານນີ້ກິນໄຂ່ ເຮັດຈັ່ງໃດເຮົາກໍຊິຍື່ນໃຫ້ ເອົາກໍຊິເອົາ ເອົາຄືເກົ່າ ໃຫ້ໂລດ ໃຫ້ໂລດ ໃຫ້ໂລດ. ເອົາ ເອົາ ແມ່ເຖົ້າ ໃຫ້ 50000 ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຽດທັງຫຍັງທັງກົບ ກົບຂຽດ ຂຽດກໍວ່າກໍຫຼາຍ ໃຫ້ເພິ່ນເບິດເລີຍ. ຈັ່ງໃດຂອບໃຈແມ່ເຖົ້າເອີຍ ມື້ໜ້າກໍມາຫາໃໝ່. ເຮົາກໍກິນນຳໄດ້ເລີຍ ກໍກິນນຳແຕ່ເຈົ້າ ຖ້າໄດ້ກໍບໍ່ຍາກດອກ ໃຫ້ເພິ່ນແທບຊິຕະຫຼອດ. ມື້ວານນີ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ມີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນນັ້ນ ຊິບໍ່ກ້າເອົານະ ກໍເລີຍໃຫ້ເງິນ ບໍ່ກ້າເອົານຳແລ້ວ. ເພາະວ່າເພິ່ນໄປອັນນັ້ນເດ້ ເພິ່ນເກັບຖ່ານນະເຂົາເຈົ້າເດ້. ເອີ ຮັບຈ້າງເກັບຖ່ານບໍ່? ແມ່ນ ເພາະວ່າລູກຫຼານລາວກໍໄປການບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ເອົາໄວ້ລູກ ອັນນີ້ໃຫ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ໃຊ້ເງິນແມ່ເຖົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ເງິນແມ່ເຖົ້າຄຳ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ກໍໃຫ້ເອົາ ເຮົາກໍໄວ້ກິນ ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນໄດ໋ ວ່າຫາທາງຊິບໍ່ເອົານຳເພິ່ນ ເພິ່ນຫາກຊິມາໃຫ້ຄືເກົ່າ ມາເທື່ອໜຶ່ງລະ. ແມ່ເຖົ້າກໍບອກວ່າບໍ່ຕ້ອງເອົາດອກວ່າ ເພິ່ນກໍຄິດເຫັນແບບມາຫາຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າ ບໍ່ ເຮົາໃຫ້ເພິ່ນຕະຫຼອດ ມື້ແທບຊິຕະຫຼອດແຫຼະ. ຂຽດອີ່ຫຍັງນີ້ ສ່ວນຫຼາຍນັ້ນມີແຕ່ຊຸມເຮົາໄປກ້ານ ບາງທີແບບເພິ່ນກໍໄປວຽກທາງອື່ນ ແລ້ວກໍບໍ່ມີໃຜ ແຕ່ ມັນຢູ່ນອກຄລິບແດ່ ສ່ວນຫຼາຍມັນກໍເລີຍຊິບໍ່ຮູ້. ຂຽດແບບບາງທີດຳເລັກໆນ້ອຍໆ ເຮົາກໍໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນຢາກໄດ້ກົບເພີ່ມ ເພິ່ນຊິມານອນເຮືອນໃໝ່. ບັດເພິ່ນບໍ່ມີ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍ ເຮົາກໍໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ເອົານຳເພິ່ນດອກ. ບໍ່ເຄີຍເອົານຳເພິ່ນຈັກເທື່ອ ເທື່ອແລກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຕື່ນເຕັ້ນໄດ້ເງິນແມ່ເຖົ້າຄຳ ຊື້ເລກໃນໃບມັນນີ້ແຫຼະນີ້ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອີຍ. ໄປກ້ານອີກ ມາແລງຖ້າໄດ້ອີກກໍຈັ່ງປັນກັນ. ແມ່ນ ອັນນີ້ເຮົາກໍໄປຂາຍກ່ອນ ພໍໄດ້ ໄດ້ ຖ້າເຮັດອັນກວບໄປ ບໍ່ ແມ່ນ ຈະຫາເຮັດແນວກວບໄປໄໝ ໄດ້ອັນກວບໄປ ຫາເລາະຂາຍໃຫ້ ພໍໄດ້ເພິ່ນເຕີມເນັດເຕີມນ້ຳມັນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ທາງນັ້ນທາງນັ້ນກໍມີໄດ໋ ຂຽດນີ້ ກົບ ເບິ່ງ ເປີດ ເປີດໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງດູ. ໂຕນີ້ກໍມີເດ້ ໂຕນີ້ກໍມີ ແລ້ວຊິເອົາໄປຂາຍ ເພິ່ນສັ່ງແລ້ວ ເພິ່ນເວົ້າວ່າແຮງມັກກິນແລະ ອອມກົບ ເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍຊິໄດ້ໄປຂາຍ. ອ້າວ ຂາຍອອກກໍຂາຍ ມັນຫຼາຍໂພດ. ແມ່ເຖົ້າກໍບອກວ່າຂາຍໂລດ ຈັ່ງໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ກົບເອງ. 29 ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວັນບໍ່? ຄວັນອອກມານອກພີ້. ທາງນັ້ນກໍໄດ້. ກະໂພດກົບ ປ້າ ເພິ່ນກໍໄດ້ໄດ໋. ໃຜ ມັນໃຜກໍກ້ານຫຼາຍຄົນ. ຢູ່ ໄດ້ ເພິ່ນກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າໄດ້ອຶ່ງນະ ມັນຈະ ເພາະໄດ້ອຶ່ງຫວະ. ໄດ້ກົບກັບຂຽດ. ທັງກົບທັງຂຽດທັງອຶ່ງ. ເອີ. ເພິ່ນມາລະ ບ່າວເກັ່ງຫາກໍໄປມື້ຄືນນີ້ນະ. ມາເບິ່ງທາງນີ້ນີ້ ທາງນີ້ ທາງນີ້. ເພິ່ນໄດ້ຫ້າໂຕ ບ່າວເກັ່ງນະພວມຊິໄປ ແມ່ນບໍ່? ມື້ຄືນນີ້ນະ ແມ່ນ. ໂຕນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄວ້ກິນນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນເອົາເມືອເຮືອນເດ້ ໂຕນີ້ນະ ແລ້ວກໍໂຕນີ້ນະຊິເອົາໄປ ຂາຍກ່ອນ ບໍ່ມີຊິງຕິດໄວ້ເນາະ ຕິດ ບໍ່ມີຊິງຕິດນີ້ແຫຼະ. ປ້າ ອັນນີ້ເຮົາວ່າໄດ້ 100,000 ກໍຍັງໄຄແດ່ເນາະ. ຢ້ານບໍ່ຮອດດອກ. ເຮົາວ່າບໍ່ຮອດ ມັນກໍແມ່ນໂພດແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຫົກເຈັດສິບພັນ ໂພດເນາະ ປັກຄັນຄົບ 70 ພັນສ່ຳນີ້ ປ້າ ຈະໄປຫາຊິໄດ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼາດກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ລາຄາຖືກຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາຫາຈົນເມື່ອຍກໍຍັງໄດ້ສ່ຳນີ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ. ມັກຫຼາຍນີ້ ຂາຍອອກຊະ ເຫຼືອກໍພໍໄດ້ນັ້ນ. ຂາຍອອກພໍໄດ້ເຕີມນ້ຳມັນ ຈັກແສນໜຶ່ງກໍພໍແຫຼະ. ເຖົ້າແລ້ວກໍອີ່ຕົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນເພິ່ນໄປຫາ ໄປສອນນາງເມືອງກໍໄດ້. ເຮົາກໍໄປສອນ ກໍບອກທາງນັ້ນທາງນີ້ ໄປຫາເອົາໂລດເດີວ່າ ເຫັນບ່ອນ ບອກຢ່າແຫຼະ ມື້ໜ້າລາວບໍ່ມີກໍເຮົາກໍໃຫ້ລາວໄດ້ເນາະ ລາວ ບໍ່ມີ ມື້ວານນີ້ຈັກກິນຫຍັງ ກາຍມາກໍຈັກແມ່ນສັ່ງໃນກະຖັງໃຫ້ເພິ່ນ ກະປູບໍ່ແຖວກະຖັງ ເອີ. ເຮົາກໍຍັງມີນ້ຳໃຈພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າອີ່ຕົນຫັ້ນນະ ແມ່ນ ເຮົາກໍມີນ້ຳໃຈຕໍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນກໍມີນ້ຳໃຈຕໍ່ເຮົາ ຖ້າວ່າແມ່ເຖົ້າບໍ່ມີແນວກິນ ແບບບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຫັ້ນ ເຮົາກໍຊ່ອຍລາວໄດ້ ແຕ່ວ່າແບບແນວຢູ່ ແນວອື່ນກໍບໍ່ມີ ປະເພດເງິນຄຳເນາະ ແນວຢູ່ແນວກິນແບບຫາໄດ້ຫັ້ນນະ ກໍປັນກັນ ເພິ່ນກໍຫາບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ເຖົ້າແຫຼະ ອັນນີ້ລາວໄດ້ເງິນແດ່ ບາງທີລາວຂາຍຖ່ານ ເພາະວ່າຖ່ານລາວ 17 ເປົາຫັ້ນເດ້. ກໍໄດ້ເງິນໄປຮັບຈ້າງນີ້ ແລ້ວກໍມາ ງານ ຮັບຈ້າງແດ່. ບາງທີກໍລູກເພິ່ນກໍໃຫ້ແດ່ໄດ໋ ບາງທີລາວມາຫັ້ນນະ ເພາະວ່າລາວກໍ ລາວມາຢ້ຽມນະ. ລາວມີຄອບຄົວທາງນັ້ນ ແລ້ວກໍ ມາຢ້ຽມລາວກໍໃຫ້. ລາວກໍໃຫ້ດຳຮ້ອຍສອງຮ້ອຍຫັ້ນນະ ລາວກໍຂາຍເຄື່ອງຕະຫຼາດຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳຄືກັນ ໄປບາດນີ້ ໂຕນີ້ ເອົາໂຕນີ້ເອົາໄວ້. ຂັງໄວ້. ເອົານັ້ນລະປົກໄວ້. ອ່າ ພິມພາມາແຕ່ຂວ້າງແຫພໍ່ ຈັກໂຕ? ໄປໂຕ ຮະ? ມານແທ້ ໄດ້ກົບສອງໂຕພຸ້ນນະ. ອ້າວ ກາງເວັນກໍໄດ້ກົບບາດນີ້ ເບິ່ງດູ. ລາວໄປຍາມເວັນ ລາວໄປເພີ່ມ ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດີກວ່າ. ໃຫ້ເບິ່ງດູຫາ ລອງເຕັ້ນອອກເດີ. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນລາວອັນນັ້ນ ຄັກອີ່ຫຼີ ກົບ ເຮົາໄດ້ປາເຂັງພ້ອມ. ແລ້ວໄປຂວ້າງປາ. ລາວຫາກໍໄປຂວ້າງມາ. ກົບລະບາດຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ກາງເວັນກາງຄືນກໍໄດ້ເນາະ. ກາງເວັນກໍໄດ້. ປາເຂັງນ້ອຍກໍໄດ້ ຈະເຮັດແນວໃດກິນເຊົ້ານີ້. ຄືນນີ້ຈະໄດ້ຈັກໂຕກົບນະ? ຫົກໂຕ ຫົກໂຕ. ປາ ຄົນມັນຫຼາຍ ເມື່ອຄືນນີ້ວົນວິນ ວົນວິນຢູ່ ກໍເລີຍມານອນເມື່ອຄືນນີ້. ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເອີ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງນຳລາວກ່ອນ. ລາວກໍໄປຫາ. ຊິໄດ້. ປ້າ ຂຽດກໍໄດ້ ງາມໆນະ. ໂອ້ ກົບກໍໄດ້ ໂອ້ ນະ ມີຜ້າໃສ່ແລ້ວ. ສາຍລຸຍເດ້ນີ້ນະ. ກົບ ພີ່ນ້ອງ ກົບ. ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຂຽດໝາກເຫຼືອງເນາະ. ແມ່ນ. ເດ້ນີ້ ເປັນສີນີ້ ປ້າໄດ້ຄັກ. ຫຼາຍ ປາດໂຕ ມັນໃຜກໍຫິ້ວກົບ ອຶກກະທຶກເມື່ອຄືນນີ້ນະ ເຫັນໃຜກໍຫິ້ວ ຖ້າໄປລາງຄົນກໍໄດ້ສອງສາມໂຕ ພໍກິນລະເມືອ ເມືອນອນ. ບາງທີກໍສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນກໍຊິຂັບລົດມາຫາກັນເນາະ ແມ່ນ ແຖວໃນເມືອງກໍຍັງມາພີ້ເນາະ ບາງທີເພິ່ນຮູ້ວ່າແຖວນີ້ມີກໍມາພີ້. ໄວ້ ພິມພາ ມັນຊິເຕັ້ນໄປ. ເຂົາຊິກິນແລ້ວທຳນະ. ໂອ້ຍ ໄດ້ກິນໄປເທົ່າໃດຄາບ ກົບລະບາດ ມັນກໍຊິອອກນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເບິ່ງນ້ຳທາງເທິງນະ ລິບປຶດ. ທາງໝູ່ເຈົ້າມາບໍ່ໄດ້ມີນ້ຳບໍ່? ມີແຫຼະ ຖ່າຍໄວ້ຢູ່. ມື້ຄືນນີ້ລົ້ນເບິດ ເບິດສອງຂ້າງເລີຍ. ລົ້ນ ລົ້ນອັນພາກທາງ ປ້າຈະໄປຮອດພຸ້ນບໍ່? ແມ່ນ ຮອດພຸ້ນລະ ລົ້ນເບິດສອງຂ້າງມື້ຄືນນີ້ແຮງໆ. ມາ ຊິພາພີ່ນ້ອງຍ່າງຂຶ້ນໄປເບິ່ງນ້ຳໜອງທາງເທິງກ່ອນ ກໍຄືຊິບົກຫຼາຍເຕີບແລ້ວ. ມື້ຄືນນີ້ນະລິບເບິດແຖວນີ້ ຢູ່ຫົນທາງ ຢູ່ທາງມາເພິ່ນກະ ທາງໂຮງຮຽນ ມຂ ໂຮງຮຽນ ມຂ ຫ້າ ທາງຢາງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນອກ ນ້ຳນັ້ນເຕັມເບິດຫົນທາງ ຈົນລົ້ນພະນັກຫົນທາງ ມັນຫຼາຍ. ເຕັມເບິດເລີຍທາງນີ້ກໍໄດ້ ແຮງກວ່າຊຸດກ່ອນອີກ ເພາະວ່າມັນຕົກຫຼາຍມື້. ແຕ່ມື້ວານນີ້ນະ ບົກຊິເບິດແລ້ວ ມື້ວານນີ້ ຍັງໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ຍັງເຫຼືອແຕ່ແຖວກາງມາໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາມື້ນີ້ ເຕັມອີກ ບໍ່ໃຫ້ກົບ ບໍ່ໃຫ້ຂຽດອອກ ມັນກະບໍ່ທົນດອກພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳຈົນລິບເບິດ. ຫາກ້ານແຖວໝູ່ນີ້ແຫຼະ ມື້ຄືນນີ້ກໍໄດ້ ກ້ານກັບໄປກັບມາ ຄົນກ້ານກໍຫຼາຍໆ ກັບໄປກັບມາຢູ່ໃຜກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນຫາກກົບຂຽດຫຼາຍ ໃຜກໍໄດ້ ບາງຄົນກໍໄດ້ພຸ້ນລະສີ່ຫ້າໂຕກໍເມືອ. ພໍດີເພິ່ນເມືອເບິດ ບ່າວເກັ່ງກໍລົງໄປບັດນີ້ ເພາະວ່າໄປກ້ານຕອນຄົນຫຼາຍມັນບໍ່ໄດ້ ມັນລັກ ມັນຫຼາຍຄົນເລາະກັບໄປກັບມາ ມັນບໍ່ມີເວລາຂຶ້ນມາ ມັນເຂົ້າປ່າມັນກໍບໍ່ອອກມາ ກໍເລີຍກ້ານຕອນໃກ້ຊິແຈ້ງຜູ້ດຽວ ບໍ່ມີໃຜເລີຍບັດນີ້ ມີແຕ່ບ່າວເກັ່ງຜູ້ດຽວ. ແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງກົບທັງຂຽດເຕັມຢູ່ ມັນກະບໍ່ລັກປານໃດ ມັນເດິກລະ ມັນຊິແຈ້ງ ເບິ່ງມັນໂຄມມັນຫຍັງກັນເປັນຄູ່ເປັນຄູ່ອີກ ຈັບມື້ຄືນນີ້ ຈົນບໍ່ຢາກນອນພີ່ນ້ອງ ໄປຜູ້ດຽວກະບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານດອກ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໃກ້ໆ ແຖວໝູ່ນີ້ແຫຼະ ເລາະກັບໄປກັບມາ ຂຽດກະຫຼາຍ. ຂຽດກະ ແຕ່ວ່າຫາກບໍ່ໄດ້ສູ້ນຳຂຽດ ທໍ່ຍ່າງໄປຈົນພໍ້ຕັນທາງຈັ່ງເອົາ. ກະພໍດີແມ່ເຖົ້າເພິ່ນມາຊື້ນຳກິນ ທັງຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນມັກກິນຂຽດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄືທາງເຮືອນກໍຄືກັນ ເປັນແມ່ເຖົ້າທາງເຮືອນເພິ່ນກໍຢາກກິນຂຽດ ກິນຂຽດ ກິນໝາກເຫຼືອງ ຂຽດຕະປາດມານະ ເພິ່ນກິນໄປ ກົບນີ້ບໍ່ປານໃດ ກົບນີ້ຍັງຮອງລົງມາ ແຕ່ວ່າບັດຈົ່ງໄວ້ເພິ່ນ ບັດຈົ່ງກົບ ຂຽດກະຂາຍໃຫ້ແມ່ເຖົ້າຄຳເບິດແຫຼະ ໄດ້ເພິ່ນເອົາກົບແລ້ວເມືອຂັງໄວ້ຢູ່ເຮືອນ ນ້ອງຕີເມືອຂັງໄວ້ກິນ. ດີກວ່າບໍ່ຫາພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີໄປສາກໂຄມປາໄວ້ ຝົນຕົກມື້ວານນີ້ ມັນກະບໍ່ໄດ້ແຮງປານໃດດອກຕອນກາງເວັນນະ ຕົກລິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຄ່ຳມາລະແຮງຂຶ້ນ ແຮງຂຶ້ນ ແລ້ວກະລິນເບິດຄືນເລີຍບາດນີ້ ມັນກະເລີຍມີກົບມີຂຽດ. ນ້ຳເຕັມຄັກເຕັມແນ່ ທາງເທິງພຸ້ນກະມີເດ້. ພິມພາເພິ່ນຂຶ້ນໄປຂວາງແຫກັບພໍ່ເພິ່ນທາງເທິງພຸ້ນລະ ມັນມີຢູ່ ມີຮ່ອງນ້ຳທາງເທິງ ລະກະທົ່ງນາ ໃນທົ່ງນາເພິ່ນທາງນັ້ນນັ້ນ ໄຮ່ດຽວນັ້ນປະມານ 10 ໂຕພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົານະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປ ເພາະວ່າມັນ ເພິ່ນພາຍເຂົ້າເສຍແລ້ວ ລະກົບຂຽດມັນກໍຮູ້ແບບຄົນບໍ່ໄປກວນມັນນະ ມັນກໍໄປກ້ອນຢູ່ຫັ້ນ. ຖ້າມີໂຕໃຫຍ່ແນມເຂົ້າໄປແບບເປັນຄູ່ເປັນຄູ່ຢູ່ ຈັບກັນ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ ເບິດທົ່ງນາເພິ່ນນະ ບໍ່ຫຼຸດ 20 ໂຕໃນທົ່ງນານະ ກົບຂຽດ ແຕ່ວ່າເຮົາເຂົ້າໄປເອົາບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນນາເພິ່ນ ເພິ່ນພາຍເຂົ້າໃສ່ ເຂົ້າເພິ່ນຍາວແຫຼະ ເຮົາຊິລົງກໍລົງບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນນາເພິ່ນ ເຮົາກໍກ້ານເລາະນອກຮົ້ວເພິ່ນ ເພິ່ນອ້ອມຮົ້ວໄວ້. ກ້ານເລາະແຖວນີ້ແຫຼະ. ພາມາເລາະເບິ່ງຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ເຕົາຖ່ານກໍປຽກຄັກປຽກແນ່ ນ້ອງລາຕີເພິ່ນຊວນຂວັດ ແຕ່ມັນຂວັດບໍ່ໄດ້ ມັນປຽກແຮງໂພດ. ຂວັດອອກມາກະຝົນຕົກລິນຢູ່ ດຽວນີ້ກໍຍັງຕົກຢູ່ ແຕ່ວ່າອາດຊິບໍ່ເຫັນໃນກ້ອງ ມັນຕົກລິນ ຊິບໍ່ແຮງປານໃດ ເປັນຝົນພອຍ. ເຕົາຖ່ານ ຊຸ່ມຄັກຂະໜາດ ບັດຕອນເຮົາຖົມໃໝ່ໆ ຄືບໍ່ຕົກເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ ຈັ່ງສຳບາຍ. ບັດຍາມເຮົາຊິຂວັດ ເພິ່ນວ່າຕົກດີ ແທ້ດີວ່າ ກະຄືຊິຫຼາຍຄົນຢູ່ດອກ. ມັນຕົກຮ່ຳກໍໄດ້. ເຕົາຖ່ານປ້າບຸນ ເພິ່ນກະຂວັດທັນໄດ້ແລ້ວ ຫາກະຈູດ ຊິຕົກຮ່ຳຄືກັນແຫຼະ. ນ້ຳໜອງກໍຈົນຮອດເທິງ ມື້ວານນີ້ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ມາມື້ນີ້ຮອດເທິງລະ. ກະຊາມນີ້ຕັ້ງຢູ່ເທິງ ວານ ມາມື້ນີ້ເພິ່ນວ່າຮອດເທິງລະ ປາກະບ່ອນເຕັມຢູ່. ປາ ຫາກະສັງເກດພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ຕອນເພິ່ນປູກທຳອິດ ຕົ້ນໝາກບວບ ຕົ້ນໝາກອຶປ້າບຸນນະ ເຕັມເລີຍ ແຄມຕະພັງ ພັງນະພຸ້ນ. ຝົນຕົກຮ່ຳລະມັນງາມ ເພາະວ່າເພິ່ນປູກໃສ່ ເພິ່ນຈູດຂີ້ເຫຍື້ອໃນຫັ້ນ ແລ້ວເພິ່ນປູກໃສ່ ມັນລະງາມ ໝາກອຶ. ມາທາງເຕົາຖ່ານກ່ອນ. ເມື່ອຄືນນີ້ກະພໍ່ນາງເພິ່ນກໍໄປກ້ານຄືກັນ ໂຄມເບິດ ພໍດີໂຄມບ່າວເກັ່ງກໍເບິດຄືກັນ ກໍເລີຍຍັງເຫຼືອແຕ່ຫົວດຽວບ່ອນໃສ່ຫັ້ນ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນຢືມຊ້ຳ. ວ່າຊິບອກເພິ່ນມາເອົາ ຂຶ້ນໄປຂຶ້ນມາເພິ່ນວ່າໄຟເບິດ ເພິ່ນກໍເມືອນອນບາດນີ້. ເພິ່ນກໍໄປກ້ານ ກໍພໍໄດ້ກິນ ຂຽດກໍໄດ້. ພໍດີຝົນຕົກລິນແດ່ ມັນໜາວ ຖາມເພິ່ນ ໄປສັ່ນເບິ່ງໃນຂ້ອງກໍໄດ້ຢູ່ ພໍໄດ້ກິນ. ປຽກຄັກປຽກແນ່ ຊິຂວັດກໍຈັກຊິຂວັດແນວໃດ ຍັງນ້ຳນ້ອຍດຽວກໍພໍກະເທີນ. ກະໃນໃຈກໍຢາກຂວັດບາດດຽວໃຫ້ມັນແລ້ວເບິດແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນຂວັດບໍ່ໄດ້ ຂວັດອອກມາແລ້ວມັນບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ ພື້ນທີ່ມັນກໍຈຳກັດ. ໂອ້ ຝົນຕົກຮ່ຳແລ້ວມັນເຊາະເອົາເໝິດ ປຽກເບິດທາງກັນນີ້ ທາງນອກ ໂຕມັນພົ່ນອອກມາ. ຍັງເຫຼືອແຈດຽວ ກະຈັກບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກຊິໄດ້ຈັກສອບ ຖ້າຂວັດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ຝົນຕົກ. ປຽກຄັກ. ເພາະວ່າແຮງເປັນອ່າງຊ້ຳແທ້ ເຮົາຂວັດດິນອອກແລ້ວມັນຫຼຸບ. ຟັງເບິ່ງສາຍໆພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າມັນແດດກໍຈັ່ງພາກັນຂວັດ ຖ້າບໍ່ແດດກໍຄືຊິໂຈະແນວນີ້ແລ້ວ ມືດຄຶ້ມມາອີກແລ້ວ. ພາກັນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາແຕ່ຂາຍກົບແລ້ວ ມາບັດນີ້ເນາະ ພໍດີໄປຂາຍກົບ ແລ້ວກໍເພິ່ນແຖມໝາກມ່ວງໃຫຍ່ໃຫ້ພ້ອມ. ເພິ່ນແຖມໝາກມ່ວງ ແລ້ວກໍຜັກແພວໃຫ້ນຳ. ຜັກແພວກໍໃຫ້ ວ່າຊິມາເຮັດກິນ ກໍເລີຍວ່າເພິ່ນໃຫ້ມາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄົບຊຸດເນາະ ພໍດີໄປຂາຍນະ ອັນ ໂລປາຍເນາະ ໂລເຄິ່ງ. ໂລເຄິ່ງ. ໄດ້ 70 ພັນ ແລ້ວເພິ່ນແຖມໃຫ້ພໍດີເປັນ 80 ກໍປະມານ 100 ກວ່າບາດເນາະ. ແມ່ນ. ໂລລະ 100 ກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົາກໍ ແລ້ວກໍໂລໜຶ່ງ ໂລໜຶ່ງນະ 100 ດຽວ ບໍ່ຮອດ 100 ຊ້ຳ ບໍ່ຮອດເນາະ ໂລບໍ່ຮອດ 100 ບໍ່ຮອດ 100 ແມ່ນ 100 ໜຶ່ງ 60 ກວ່າພັນ ແລ້ວກໍນີ້ 50 ພັນ. ເພິ່ນສັ່ງອີກ 40 ພັນ ແມ່ນ ດຽວຊິໄປໃຫ້ເພິ່ນຕາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນກົບທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ກົບນາ ແມ່ນ ບ້ານເຮົາເນາະ ຖ້າໃຜຫາໄດ້ກໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າໂຊກດີ ໝານແຫຼະ ໝານແຫຼະ. ເພື່ອຊິໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ. ແມ່ນ ດົນໆ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີຝົນອີ່ຫຍັງເລີຍ ຄືຊ່ວງຫຼັງໆກໍບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ ບັດນີ້ກໍພໍ ດີ ສອງເທື່ອແລ້ວປີນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພໍໄດ້ເຕີມນ້ຳມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເດ້ ແມ່ນ ກໍໄດ້ຢູ່ແສນໜຶ່ງ ແສນ 20 ແສນ 30 ແມ່ນ ກໍປະມານ 200 ບໍ ຮອດບໍ? ເທົ່າໃດ? ບໍ່ຮອດເນາະ ຮອດເລີຍ ເດ້ນີ້. ປະມານນັ້ນແຫຼະ 200 ກໍຍັງຊິອີກໂຕໜຶ່ງເດ້. ປະມານອີກ ເທົ່າໃດ? 200 ກວ່າບາດນີ້ແຫຼະ. 200 ກວ່າແຫຼະ ອີກ 40 ພັນ ໂດຍ ຕື່ມກັນ. ກະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເຮົາຂາຍກົບໄດ້. ແມ່ນ. ກະພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນເຕີມບັດເພິ່ນ ພໍໄດ້ລົງຄລິບ ແລ້ວກະໃສ່ນ້ຳມັນລົດເນາະ ກະໄດ້ຢູ່ດອກສອງຢ່າງພີ່ນ້ອງເດ້ ໄປເບິດຄືນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ນອນເບິດຄືນ. ເປັນແນວໃດ ບໍ່ໄດ້ຢາກນອນບໍ? ບໍ່ເດ້ ບໍ່ຢາກນອນ. ແຕ່ສາຍໆພຸ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ. ຢ້ານມື້ແລງນີ້ກໍຢ້ານນອນບໍ່ຫຼັບອີກຢູ່ ຍັງຢາກໄປ. ທາງເບິ່ງ ຂຽດໝາກເຫຼືອງຊົງຊິຫຼາຍມື້ແລງນີ້ກໍໄດ້. ພໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າຊ້ຳ ພາກັນ ໄປຂາຍ ຊິພາກັນເຮັດກິນນຳ ແລ້ວກໍໄປຂາຍ ໂດຍ ໄປສົ່ງກົບໃຫ້ເພິ່ນ ແມ່ນ ເພິ່ນສັ່ງ ກໍພໍດີມາແຕ່ຂາຍພຸ້ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນສັ່ງຕໍ່ອີກ. ຖ້າເຮົາຢູ່ທາງນີ້ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ ແມ່ນ ຖ້າຊ່ວງຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນນັ້ນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ແສງໄຟເຕັມທົ່ງນາ. ແມ່ນ ເຕັມຢູ່. ກໍຍັງໄຄແຕ່ວ່າໄດ້ເນາະ ໝານຢູ່. ແມ່ນ. ເອົ້າ ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ ບ່າວເກັ່ງກໍຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ໂດຍ. ສຳລັບຄ ລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ ໂດຍ ສະບາຍ ດີ.